On èsté avou lès powêtes walons. Mi vélo m'a cwondû audjoûrdu djusqu'à dins li gros viyadje, li p'tite vèye di Vergato. Nos-èstans co è l'Émilie-Romagne, mins c'èst ossi dins lès tiènes, pus dins lès plates sitauréyes dès dêrins djoûs. Èt dji comince à m' dimander si dji r'vièrè on djoû m' payis, pace qui nos-alans todi pus lon, djusqu'où m' mwin.nrè-t-i ? Todi èst-i qui dji vôreu bin lîre avou vos audjoûrdu on powème da Andrée Bacq, Lès trins. Lès trins. Ènn a-dj' manqué dès trins è m' vîye. Dj'èlz-a lèyî 'nn aler sins mi. Quand on-z-èst djon.ne, po one bièstrîye, on candje d'idéye, on s' disbèlit. À pus qu'on n' pinse, mins c'èst dès mintes, qui l' trin qu' va sûre convêrè mia. On-z-aveut 20 ans, on 'nn a 30, avou tènawète on blanc tch'fia. On ratind todi l' trin d' sès sondjes, minme à 50 ans, on n' vout nin crwêre qui l' tchance môrt. Èt on bèrlondje ètur lès rayes dins l' gâre do timps. Po lès choûteûs èt lès choûteûses qui n' conoch'rint nin Andrée Bacq, dji di, c'è-st-one comére, c'èst Andrée, E, Bacq, hin. Èle sicrît à pô près walon namurwès. Ènn a-dj' manqué dès trins è m' vîye. È m' vîye, bah, come dji l'a dèdja dit, dji pinse qu'à Châlèrwè, li mot « è » n'ègzistêreut nin, donc on dîreut « dins m' vîye ». « È », ça vout dîre « dins ». Hin ? Ènn a-dj' manqué dès trins è m' vîye. Dj'èlz-a lèyî 'nn aler sins mi. Rin d' malaujîy là-d'dins, hin. Quand on-z-èst djon.ne, po one bièstrîye, on candje d'idéye, on s' disbèlit. Si disbèli, ça vout dîre à pô près si discoradjî. Ni nin v'lu aler pus lon dins ç' qu'on v'leut fé. À pus qu'on n' pinse, mins c'èst dès mintes. À pus, c'è-st-one bèle conjoncsion. Dji n' sé comint dîre ç' qui ça vout dîre è walon. Ça vout dîre à mwins qui, à mwins qui, si vos v'loz. À mwins qu'on n' pinse, mins vêci èle dit, c'è-st-one conjoncsion pus walone, à pus qu'on n' pinse, mins c'èst dès mintes. On s' brouye si on pinse çoula. Qui l' trin qu' va sûre convêrè mia. Convêrè, c'èst l' futur do vèrbe conv'nu. Dji convin, dji convêrè, ti convêrès, èt tchic èt tchac. Li trin qu' va sûre, à pus qu'on n' pinse qui l' trin qu' va sûre convêrè mia. On-z-aveut 20 ans, on 'nn a 30. Hin, vèyoz, on potche dins l' timps, pace qui l' timps va fwârt rade. Avou tènawète on blanc tch'fia. Tènawète, ça vout dîre, dji l' di pace qu'i gn-a quékefîye dès places è l' Walon'rèye qui ç' mot-là n'ègziste nin, ça vout dîre à fîyes, ou à fèyes à Lîdje, ou télfèye à Lîdje, ou pa dès côps. On ratind todi l' trin d' sès sondjes. Minme à 50 ans, on n' vout nin crwêre qui l' tchance môrt. Èt on bèrlondje. Môrt, c'èst l' conjugaison do vèrbe moru, i m' chone qu'on l'a dèdja yeû, i gn-a saquants djoûs. Donc, vêci ça f'reut dji môr, ti môrs, i môrt, nos morans. Mins on n' vout nin crwêre qui l' tchance môrt. Èt on bèrlondje. Bèrlondjî, ça vout dîre aler d'on costé èt adon d' l'ôte costé. Mins ça vout dîre ossi qu'on va bin rade toumer, qu'on va bin rade tchêr, ou qu'on-z-èst tot près di tchêr ou d' toumer. Èt on bèrlondje ètur lès rayes, ètur, ça vout dîre li min.me qui inte, hin, inte lès rayes, ètur lès rayes, dins l' gâre do timps. Èt voilà, on bia powème tot simpe da Andrée Bacq. Èt dji vos r'trouverè dimwin, dji n' sé èyu, po continuwer avou vos à lîre on powème walon, li timps d'on èsté. Qui tot vos vaye bin.